Tohi, sabune nggomi butum piti labo la Hama re? Ti japa ore ni, sura 200, 300 pa ru'u balanja ku labo la Hama ke re. Ain ke kandede anam re ni. Laina ndede bos Raju e, la Hama ke na'e balanja na. Ih, repot dunia e. Ke piti, lao dula mena ra. Terima kasih, Bos. Terima kasih, Bos. Kaim makalai re. Dae, Dae, mai wa'u. Piti di amplop re bagi dua, Dae. Terus? Ma ngaha keses piti re hukum na haram, ma bade haram, haram kali ngara ba halal. Kabune ku? Weli sara'a kai baso re. Oke, baso. Iya dong. Iyo, baso e, mpoi piti e, mpoi sanai. 500.000 ta? 500.000 ta? 500.000 ta? Nggomi ncau kampoi piti. Maki ja, adek Dae, mati nahu re. Dae, mati, Dae, mati, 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 Dae. Ain Hama, ain Hama, ain Hama. Hah? Ain Hama e, aina ringu, wi'i to'i pu fana re, wi'i to'i pu. Au di poke mada kani haju ta. Wati Hama e, lalone kaiku ede nahu re. E Hama, e Hama. Dae. Ba bau ita re? Nifiku ma iha nahu Hama e. Nifi ma iha? Iya. Baca ku doa de ni maru re.